Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii, nishke, nishke maampii waa-nankiiyaang. Nwii-giishkodmowaa miinjisan wiya. Wegwendig, gaawii nkenmaasii waa-bi-dgoshing. Aabdeg shwii go nwii-giishkodmowaa miinjisan. Nahaaw, mii sa go nga-baabiiyaa. Wiiba go da-bi-dgoshin. Wiiba. Wiiba go da-bi-dgoshin wa waa-moozhwag. Maampii dash aabdeg nandan besho da-tenoon waa-nakaazyaanin. Nishke ge nandan bnaakwaanan eyaamaanin. Ahaaw. Biindgen. Biindgen. Oo, nishke maaba gaa-bi-dgoshing, makwa. Oo, ahaaw, nmadbin. Nmadbin maa. Ahaaw, weweni. Biiskan naapizwin. Ahaaw. Oo, sa naa, gchi-miinjisan. Gegaa go naa Saabe gdizhnaagoz. Ahaaw. Mii sa ntam aabdeg gwii-nzikwewin. Aabdeg. Maanda nii-zwebiigndaan. Zwebiigndaan niwi miinjisan. Aabdeg dash gwii-nzikwewin. Aaniish naa, gatkwaanoon naa gmiinjisan, biigishtaa. Ahaaw, nahaaw. Da-gshkitoon go. Ntam aabdeg gwii-nzikwewin weweni. Ahaaw. Miinwaa dash shiweyiing. Miinwaa shkweyaang. Shkweyaang geye. Nahaaw. Ntam. Zaagiganwan kwe. Zaam goda. Ahaaw, maanda ntam aabdeg nii-nakaazan. Moozhwaagan. Miinwaa dash maanda. Bnaakwaan. Nii-nakaazan nandan bnaakwaan. Nanda miinjisan mii dash wii-giishkodmaa. Ahaaw, nishin. Miinwaa aanind wii-giishkodmaa miinjisan. Miinwaa maampii shiweyiing. Miinwaa shkweyaang. Shkweyaang ge gmiinjisan etegin, aabdeg go ge odi nii-giishkodkwekonin. Maampii nikeying shiweyiing. Geyaabi. Miinwaa odi. Ahaaw, ga-nzikwewin dash. Oo, niigaan ge go. Niigaan. Ahaaw, niigaan ge go odi wii-giishkodaan miinjisan. Maampii ge nikeying. Ahaaw. Gwii-giishkodkwekonin. Mii dash miinwaa. Maanda. Maanda ge go aabdeg nii-nakaazan. Mii iw weweni go naa wii-zhinaagwak miinjisan. Ahaaw. Geyaabi go gwii-nzikwewin. Maanda dash nga-nakaazan. Maanda. Ezak. Bnaakwaan. Maampii. Maampii. Dbashish wii-giishkodmaa miinjisan. Ahaaw. Maampii nikeying. Niwi go aabdeg wii-giishkodmaan niwi miinjisan. Maampii dbashish etegin. Shkweyaang wii go gnaajwan. Miinwaa dash odi kjambanen. Aabdeg go ge odi wii-giishkodmaan niwi miinjisan. Maampii ge. Ahaaw, mii sa go iw. Ahaaw, odi naabin. Geyaabi go bangii ge dekke. Ahaaw. Nga-nzikwewaa ntam. Oo, maampii niigaan. Oo, maampii dbashish nikeyaa. Ahaaw. Mii iw. Gshkitoon, nga-gshkitoon go. Maampii niigaan nikeying. Geyaabi. Maampii nikeyaa zhi-gwek. Ahaaw. Baa, nishke sa. Nishke dash ezhnaagwak miinjisan. Maampii, maa nikeyaa zhinaagdoon. Aapji go naa gnaajwanoon. Nahaaw, maa nikeyaa. Geye nga-nakaazan miinwaa. Nga-nzikwewaa. Nga-nzikwewaa weweni. Baa. Nii. Ga-wiindmoon. Ga-wiindmoon, gaawii niibna maanda ga-nakaazsii, gaawii niibna. Zaam giishpin niibna nakaazyin, maanda ga-zhinaagoz. Gaa dash ga-zhichgesii wi, pii bengwastooyin miinjisan. Pii bengwastooyin, gaawii maanda niibna ga-nakaazsii. Zaam giishpin niibna nakaazyin, maanda ga-zhinaagoz. Ahaaw, nishin go maampii gii-giishkodmoonaa. Ahaaw, miigwech gii-bi-zhaayin. Oo, aabdeg gwii-dba'ge. $10. $10. Miigwech. Ahaaw. Nahaaw, baamaa miinwaa ga-waabmin. Gchi-miigwech Esbikenh, miinwaa Kishkanda, miinwaa gii-naadmaagwang Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg, nandan mzinaateschigaansan e-zhitoowaang. Miigwech gdigoo.